Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lu bơ̆n ngăl đei tơchĕng khan tơdrong kơnê̆ đei chĕp tơ'bôh rup kơnê̆ krưp hli tơrơ. Mă lei mưh lăp kơplah tơdrong kơnê̆ ưh kơ kăl kơ 'bôh hrơ̆ng hreng dah jrông jrang, mă lei đei ôn lăm trŏ kơ dôm lu nơ̆r lu bơ̆n pơma tơlĕch rim năr. Buăl hăm băt khan rim năr lu bơ̆n gô pơma hmă juăt dang 16.000 nơ̆r ưh? Tơpă jơ̆ minh kơsô̆ tih krưp. Mă lei lăm kơsô̆ noh dôm yơ nơ̆r pơma tơpă ba ăn tơdrong đei yua? Lu bơ̆n đei khan nơ̆r pơma lăp trŏ jơ̆ kial dơhlu hơmơl păr, pơma tơlĕch bơih jê̆ lê̆. Mă lei tơpă dôm nơ̆r đei chĕp ba minh tơdrong trăp ưh kơ kĕ jô̆. Athei hơdai thĕng hrĕh wă lăng hơlen hơmet lăng. Lei tơdrong kơnê̆ hăm oei ôn lăm dôm kơ nơ̆r pơma mă lu bơ̆n ngeh kơ huay kơ đei pơrăm? Năr 'nâu, năr mă 6 khei 3, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Shadia Hrichi, kơ̆l 'bai Tơdrong kơnê̆ chĕp tơ'bôh thoi yơ? Đei dôm kơ tơdrong nhen thoi thar râu tơiung lăm lu bơ̆n mơn lăm jơhngơ̆m hli tơrơ, krưp dêh păng krăng kơchăng. 'Bih jơ̆ minh tơdrong pơtih gia hơđăl hăm lơ bơngai. Lăp kăl kơ tơ'blŏk truh kơ 'bih đĕch, jơ̆ đei 'bôh tơngiĕt lăm akâu. Kơdih kâu inh kư̆m ưh kơ iă kơ 'bih tŏ sĕt. Lu sư pơm kơ inh hơdrôt đơ̆ng 'bar pah măt iĕ hơnhĕr, tơdrong sư nơnăm thĕng hrĕh nhen thoi ưh kơ đei 'bôh băt, hơkar rơbơ̆r tơsĕr. Na lăng akâu sư layơ kư̆m thoi oei răp gô wă bruh kăp hloi kon sem brem ưh kơ krăng kơchăng. Mă lei tơchĕng hơđăl dơ̆ng lei kư̆m hlĭch. Dah lăp yua kơ lăng trŏ kơ hli păng kơnê̆ krưp na đei lăng jơ̆ kơnê̆ dêh, lei yua kơ liơ lu bơ̆n đei ưh hơdrôt akâu dah pơma truh kơ ka mơ̆p, dăm brang dah kŏ so? Nơ̆r tơl tơwih ba lu bơ̆n wơ̆t dơ̆ng truh pơgar Êđen. Đơ̆ng rŏng kơ ưh kơ chu blah plơ̆ 'Bok Kei-Dei păng đei klơ̆m hlôi đơ̆ng Pơlei 'Lơ̆ng, Satan đei rơih 'bih pơm akâu ôn akâu sư. Păng đơ̆ng noh hlôi kơ rơbâu sơnăm, rup 'bih nhen thoi đei hơdai hăm tơdrong khan gah tơdrong kơnê̆ lăm đon tơchĕng kon bơngai. Dang ei dah đŏk hla ar Yakơ, inh thar lăng 'bih hăm minh tơdrong lăng phara. Păng đei pơma tơpă, rup đei 'bôh lăm kơ̆l inh kư̆m trŏ kơ hli lơ hloh. Lăm chăl 3, Yakơ kơnhăm tơdrong gĭt kăl đơ̆ng tơdrong pơgơ̆r nơ̆r pơma. Sư pơtih 'bơ̆r kon bơngai bơ̆n thoi 'nâu: Mă lei 'bơ̆r kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei bu gơh pơgơ̆r. Yua kơ kơnê̆ dêh pă đei layơ wă gơh oei sa tơnăp kăp iâu. Dang lĕ kơ đe sa 'bơm tơmam pơnhŭl đĕch bơih. Yakơ chăl 3 trong 8. Na sư đei tơ'bôh hơđăl minh tơdrong oei ưh kơ 'lơ̆ng. Bơ̆n băt kơ ư-ang sư, mă kư̆m băt kơ blei hiap bôl buăl tơduă kon bơngai. Noh kư̆m dang bơ̆n blei hiap 'Bok Kei-Dei, yua kơ bơ̆n đơ̆ng 'Bok Kei-Dei pơjing. Yakơ chăl 3 trong 9. Buăl hăm đơ̆ng đei thoi noh ưh? Inh lei đei bơih. Lăp pôm 'bơ̆r đĕch băt kơ ư-ang 'Bok Kei-Dei, băt kơ blei hiap bôl buăl. Yakơ chăl 3 trong 10. Lăm kơplah đŏk truh 'bơ̆t dâu, lăm kơ̆l inh đei 'bôh hloi rup hơpiăt 'bih đei blah 'bar pah. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơbăt nơ̆r pơma ưh kơ trŏ đei lơ tơdrong: pơma dơnuh pơjăm bơngai nai, pơang, wă kơ kiơ̆ bơ̆n, bơtho ưh kơ trŏ, pơma pơjăm jô̆ jŏk, pơma lung păng hơlĕnh. Păng tơpă, đei lơ wơ̆t lu bơ̆n pơma tơlĕch dôm lu nơ̆r noh na ưh kơ đei 'bôh băt dôm tơdrong kơnhăm oei ôn gah rŏng, dôm kơ tơdrong ưh kơ đei 'lơ̆ng rŏ lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Lu bơ̆n ngăl pơwao tơdrong kơnê̆ thoi minh tơmam kiơ noh đei hơđăl, 'bôh rup akâu kơnê̆ krưp, hơnĕnh grĕng suêng han, 'bĕnh kơ 'bih pơlôch bơngai. Mă lei, kơplah Satan tơ'bơ̆p 'bok Ađam păng yă Êwa lăm rup hơkâu jăn 'bih, mar sư ưh kơ đei hli tơrơ, ưh kơ đei kiơ lăng kơnê̆ hloi. Lăp jơ̆ minh tơdrong pơma dơnuh mă nhen thoi huay kơ đei tơdrong pơrăm. Thoi noh, na trŏ kơ jơ noh đei pơih ăn tơdrong truh krưp hloh lăm chăl sơ̆ kon bơngai. Păng kư̆m trŏ đơ̆ng noh, Ƀok Kei-Dei đei tơƀôh tơdrong proh hơmet dŏng pơklaih ư-ang đơ̆ng Sư. Satan đei pơm tơdrong noh hăm trong ayơ? Ưh kơ trŏ hăm tơmam tơblah, kư̆m ưh kơ trŏ hăm tơdrong pơm mơsêh dah jơhngơ̆m pran, ưh kơ đei kơtơ̆ng re hli tơrơ, kư̆m ưh kơ đei tơdrong pơm tơwir măt ayơ. Đĭ đăng dôm kơ tơdrong kiơ sư kăl lăp jơ̆ minh tơmam iĕ đĕch, mă lei ngăl đei lu bơ̆n lăng ưh kơ gĭt: ƀơ̆r. Păng lăp hăm minh nơ̆r jet hmă đĕch, sư đei rei tơdrong ngĭl ngŭl tih dêh. Kră Yang Ƀok Kei-Dei đei khan tơtă ưh? Blŭng A chăl 3 trong 1. Bơngai lui lu bơ̆n pơ'lơ̆ng dêh weh ataih dôm kơ tơdrong yoch hơđăl: pơlôch bơngai, pơm pơyô kơkă, tơtông klĕ. Mă lei lơ wơ̆t, lu bơ̆n đei ưh kơ ƀôh băt khan trŏ kơ dôm nơ̆r bơ̆n pơma tơlĕch kư̆m gơh pơm ơh sơngon jrŭ păng phŏ kư̆m ba truh tơdrong lôch. Lăm tơ iĕm tơchĕng thoi yơ, ƀơ̆r iĕm pơma kiơ̆ thoi noh mơ̆n. Yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m đon kon bơngai tơchĕng kơnê̆ na jing yoch, sư pơlôch đe, kơ trŏ hăm akăn đe, sư pơm pơyô kơkă, sư tơtông, sư oei pơma hơlĕnh, sư pơjăm pơjuă đe. Mathêu chăl 12 trong 34, Mathêu chăl 15 trong 19. Lei pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n pơwei kơdih đơ̆ng dôm nơ̆r pơma ưh kơ trŏ noh? Nơ̆r Ƀok Kei-Dei tơblŏk kơ lu bơ̆n minh tơdrong tơm hơđăl: Kơchăng bĕ ling lang wă kơ wei lăng jơhngơ̆m ih, yua kơ tơdrong arih tơm lĕch đơ̆ng noh. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 4 trong 23. Păng lu bơ̆n pơwei jơhngơ̆m bơ̆n hăm trong ayơ? Hăm trong ling lang ƀlŏk răk dôm nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei bơtho khan kơ lu bơ̆n, păng răk nơ̆r Sư lăm jơhngơ̆m, wă gô blah Satan hloi hăm dôm tơdrong chă đon đơ̆ng sư. Inh răk bơih nơ̆r Ih lăm jơhngơ̆m inh, wă kơ inh huay kơ pơm yoch hăm Ih. Hơri sô 119 trong 11. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm, apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo kơ kon lăm kơplah ƀơ̆r kon ưh kơ đei pơchrang tơdrong 'lơ̆ng đơ̆ng Ih, wă đei dôm kơ nơ̆r pơma hăt hot ưh kơ 'lơ̆ng, pơm kơ bơngai nai ơh sơngon, mă mưh lăp kon ưh kơ ƀôh băt. Apinh Kră Yang pơwei jơhngơ̆m kon, wă kơ đơ̆ng noh tơlĕch dôm kơ nơ̆r chĕp tơdrong arih, pơchrang tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong dŏng pơklaih. Apinh tơƀlŏk kơ kon băt hiơ̆ ƀiơ̆ adrol kơ pơma, băt kơ tơchĕng adrol kơ pơm tơƀôh. Apinh bơtho kon băt gơnang anih Kră Yang, ăn nơ̆r Ih chông anhăk dôm nơ̆r kon pơma tơlĕch, hơpơi kơ ƀơ̆r kon ưh kơ jing tơmam kơ tơdrong kơnê̆, mă lei jing tơmam tơƀôh tơdrong 'mêm mơnat păng 'lơ̆ng tơpăt Kră Yang lăm chăl arih kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rim năr buăl pơma tơlĕch dôm kơ nơ̆r tơiung, pơklaih, pơchrang jơhngơ̆m đơ̆ng Ƀok Kei-Dei, păng đei dôm kơ nơ̆r buăl đei pơrơ̆ng tơlĕch, dôm kơ nơ̆r đei pơm kơ bơngai nai ơh sơngon. Rŏ lăng, tơdrong lu bơ̆n kăl kơ pơm ưh kơ trŏ jơ̆ pơma tŏ sĕt ƀiơ̆, mă jơ̆ pơma hăm tơdrong kơnhăm ƀiơ̆ adrol kơ tơlĕch pơma nơ̆r ayơ noh. Athei pơyơ̆r jơhngơ̆m bơ̆n ăn kơ nơ̆r Kră Yang chông anhăk adrol, yua kơ dah jơhngơ̆m đei pơwei, lei nơ̆r pơma đơ̆ng lu bơ̆n gô 'net gơh tơplih, ƀĕnh 'mêm mơnat kiơ̆ đơ̆ng rŏng. Hơpơi rim năr hlôi, ƀơ̆r lu bơ̆n ưh pă jơ̆ anih rei tơdrong ơh sơngon, mă lei jing tơmam ba ăn tơdrong arih, tơdrong pơklaih păng tơdrong mơnat ăn đĕch. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.